So, und heute ist der erste Tag Vorlese. Hallo Jörg. Ja, jetzt geht der Herbst los. Aha, was isch zum do? Ja, Vorlese. Dies Jahr ist ja ein bisschen eine andere Witterung gewesen wie in den letzten Jahren. Und man sieht, die Trauben sehen auch etwas anders aus. Deswegen wird jetzt eine Vorlese gemacht, weil halt auch die Problematik da ist, dass dazwischen drin jetzt schon immer wieder auch vertrocknete und faulige sind. Und au die Kirschessigfliege schlägt wieder zu nach und nach. Und so wird jetzt halt alles e bissl ausglese. Und erst dann, wenn sie soweit okay sin, kommet sie nei. Also wir sind verwöhnt von der Qualität vom letzten Jahr, wo wir wenig Feuchtigkeit hatten und alles richtig schön war. Und jetzt ist halt wieder das übliche Geschäft gefragt. Man muss von Hand jeden Traube kontrollieren. Die Gesundheit von der Traube ist das Jahr halt nicht ganz so arg, sagen wir so. Deswegen ist mehr Geschäft. Es ist deswegen das Lesepersonal etwas mehr gefordert. Weil es wird jetzt jeder Traube einzeln angeguckt, wie sieht er aus, was ist wegzuschneiden, kann man so nehmen oder muss man was wegmachen. Also das ist jetzt dieses Jahr, sieht die Welt etwas anders aus, ja. Damit der Wein trotzdem sehr gut ist. Das ist oberste Priorität. Was in den Keller kommt, muss in Ordnung sein. Okay, dann stören mir dich nit länger beim Schaffe. Vielen Dank und gutes Gelingen. Dankeschön. Hey Leute, hat's euch gefalle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's ein ganz netts Programm. Bei uns isch nämlich ebbes botte.